أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хириял диналъул вацалги яцалги, къватӀибе бачӀана нилъер тӀоцебесеб тӀехь. АлхӀамдулиллагь. Сапаралда как къокъ гьаби ва данде босе. Гьанже гьаб тӀехь буго нилъер дов ЧӀохъа АхӀмадил ГӀабдуллагьица хъвараб Уммул Баян. Нилъер Уммул Баян буго гьадус хъвараб, кочӀохъе назмуялда хъвараб. Дус хъварал байтал, мухъал, дузда тӀад бугеб тӀехь буго нилъер гьаб. РахӀимагьуллагь, дусул цӀакъ варидго, мухӀканго, гьеб ШафигӀил мазгьабалъул кьучӀал тӀахьазаса босун хъвараб тӀехь буго нилъер доб. Гьаниб долъие тӀаде жеги баян кьун хъвараб тӀехь буго нилъер гьаб. Иншаллагь, цӀаларасе пайда бугелъун букӀина гьаб. Дица гьани гиха дидаго дандчӀвараб, гьанже дирго суал баккараб, дунго тӀад хӀалтӀараб, дицаго хӀалтӀизе гьабулеб жо буго гьаниб хъвараб гӀемерисеб. Гьаниб ШафигӀил мазгьабалда буго аслияб къагӀидалъ гьаб тӀехь, ТухӀфатул МухӀтаж, ХӀаваши Ширвани, гьеб ХӀашиятул Тармаси, Бугъятул Мустаршидин, гьел тӀахьазаса буго аслияб къагӀидалъ, ХӀашиятул Курди. Гьанже гьав АхӀмадил ГӀабдуллагьицаги, рахӀимагьуллагь, гьасулги букӀуна гьадуб Уммул Баяналда хъвалеб, ХӀамидият хӀалайккун ХӀажаразде балагьила муха. ГӀайдуб ХӀашиятул Ширваниги хӀалтӀизаб муха, Ибн ХӀажарасул ТухӀфаталде балагьиаб муха. Гьанже гьединго гьаб тӀехьалда буго цоги мазгьабалдасаги бигьалъаби. Гьанже сапаралъ вугев чи, ясул кидаго рукӀунарелъулха как базе ресалги, хасго дуе Россиялдехун ине ккарав чи вугони дуба, нилъеда лъала дуба, жеги захӀмалъи букӀуна. Элъ дица кӀовухъин кӀварал бигьалъаби руго гьанир рехсон. ХӀатта жеги гьаниб буго школалда ругел лъимал, институталда, университеталда ругел цӀалдохъаби, гьезиецин дарсал сабаблъун данде ккечӀого, гъуцӀалурел бакӀазда как базе гъорлъ рихьизарурал бакӀал, ресал гьечӀого гъоз данде босе кканани, гъозиецин бегьиялъул бегьулеб къагӀида, щай бегьулеб, кин бегьулеб, гьелъулцин буго гьаниб баян. Гьанже цӀалаха, къвараб пайда босе, нилъееги дугӀа гьабе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.